ዓጋመ ዓደዮ፣ ዓዲ ሽባ ጋልስ፣ ናተይ ዛሪማ እዮ። ንሰሜን ተወዲቓኸ ምስ ሻዕብያ ክንዕረቕ ኢና ከምኡ ድዮም ክብሉ ዳ? ድሮ ዶ ዓጋመ ኢልኩምኒ? ብታሪኽና ተጋሩ ተባሂልና ኣይንፈልጥን ኢና። ስለዚ ተጋሩ ክንበሃል ኣይንኽእልን ኢና። ካብ ግእዝ ዝተወለደ ኣግኣዝያን እንድሕር ደኣ ኢልኩሞስ፣ ካብ ትግራይ ዝተወለደ እንድሕር ደኣ ኮይኑስ እንታይ ዝብል ሹም ኣለዎ? እቶም ኣኮለ ጉዛይ ትብሉ ከዓ ዕድመን ጥዕናን ይሃብኩም። ዋዎ እንታይ ደኣ? ከመይ እያ? ሚስጥር ከይተውፅእ ተባሂላ ኣብ ጉድጓድ ጠኒሳ ተኣሲራ። ኣንታ ስኢንኩም ድዩ እቲ መጣንሲ ሕቡእ ድዩ ትሽኽሽኹ ኣንታ ኣብዞም ጎረቤታችን ሰብ እንዳሞተ ፖለቲከኛ ኣይኮነን ደብረፅዮን። ጌታቸው በዚ ሕጂ ብስሩ ስልጣን የብሉን ንዓና ክመርሕ። ነቲ ሓደ ጸሎሎ ምኽዳን ማለት ሰይጣን እዩ ኢልካ ጸሊም ክዳን ተኸድኖ፣ ነቲ ሓደ ኸዓ መልኣክ እዩ ኢልካ። ንዓና ንዘልኣለም 50 ዓመት ከምቲ ዝገዝኡና እንደገና 50 ዓመት ካልኣይ ክገዝኡና። ንስኻትኩም ከድኩም መጻኹም ሁ ኬርስ፣ ንዓይ ዝጎድለኒ የለን። ጓል ማለት ብመሰረቱ ሓሳድ እንድያ ተረዲእኻኒ። ናይ ዓለም ቃልሲ ኢና ነካይድ፣ ክንጸድቕ ኣይንደልን ኢና ብሓሶት። ቅድሚ ምእፋርካ ናብቲ ህዝብስ መን ኮይንካ ኢኻ ትኸድ? መን ስለ ዝኾንካ ኢኻ ትሰብኽ? ሰላም ጥዕና ሃበለይ፣ ከመይ ኣለኹም? ከመይ ትቕንዩ? ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልቲ ሽደን ሪኣክትስ ዋን፣ እንሆ ንሎሚ እውን ከምቲ ልሙድ ብሓድሽ ቪድዮ ቢልና ኢና ተራኺብና ዘለና ማለት እዩ። ክሳብ መወዳእታ መደብ ምስ ሽደን ሪኣክትስ ዋን ጸኒሕኩም ኣብ መወዳእታ ድማ ሳብስክራይብ ምግባርኩም ንዘይተፈለየ ብዙሓት ሰባት ማለት እዩ ብጣዕሚ ዝለዓለ ምስጋና ኣለኒ። ኣመንቲ ሃይማኖት ክርስትና ንዝኾንኩም ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ ደጊመ እንኳዕ ንበዓል ብርሃነ መስቀሉ ብሰላም ኣብፀሓኩም እናበልኩ ማለት እዩ፣ ብዙሓት ርእይቶታት እንዳንበብኩ ስለ ዝወፅእ ልሙድ ናይ ሎማዓንቲ ርእይቶ ከዓ ማለት እዩ ካብ ተሙ ሳምሩ ዝተዋህበኒ ርእይቶ እየ ከንብብ። ንቑሕ መንእሰይ እንዲኻ ግን ክውስኸልካ፣ ቀሺ ተወልደ ህዝቢ ትግራይን ኤርትራን ኣሕዋት ኣይኮኑን ኢሉ ዝኣምን ድሑር፣ ኣብ ሳዋ ሰልጢኑ ዝመፀ፣ ካብ ካህን ክትብሎ ትደፍር መራሕ ሓይሊ ክትብሎ ዝከኣል፣ ንንቑሓት መንእሰያት ከሳድድ ዝውዕል፣ ብደረጃ ቤተ ክርስቲያን እውን ኣብዚ እቶ ዝበሃል ትምህርቲ ዘይብሉ፣ ብመኣይት ዝቑፀሩ ሎንዶን ኦክስፎርድ ዩኒቨርሲቲ ግብፂ ከይዶም ዝተምሃሩ ካህናት ንልዕሊ 20 ዓመታት ተኣሲሮም ፓትርያርክና ኣብ ቤት ማእሰርቲ ሞይቶም በዚ ተግባር ሕጉስ ዝኾነ ሰብ እዩ። ዝኾነ ሕማቕ ፅሒፉ በግባብ ከይተፃረፈ ርእይቶ ንዝፅሕፈሉ ሰብ ትግራይ ትዕወት ዲኻ ኢሉ ክፃረፍ ዝውዕል፣ ካብ ኣስመራ ተልእኾ ተዋሂብዎ ንኦርቶዶክስ ወኪለ እየ ኢሉ ለይትን ቀትርን ምስ ናይ ካልኦት እምነት ትካላት ክናቖት ዝውዕል ድሑር ሰብ እዩ። ቁሩብ ቪድዮታትካ ቅድሚ ሕጂ ርእየልካ ኣለኹ። ዛንታ ዘለካ መንእሰይ ኢኻ ግን ኣይትጋገ። መጽናዕቲ ግበር ቅድሚ ኣብ መደብካ ምቕራብካ። ብተግባሩ ካብ ኢሳያስ ይኸፍእ፣ ኣብ ፌስቡክ ኣቲኻ ንበዓል ዳኒ ወዲ መምህር ዝዝልፈሎም መዓልታዊ ጽሑፍ ይለቅቕ እዩ። ማሪታዊ ሰብ እዩ ኣይትጋገ ሓወይ፣ ወድሓንካ እዩ ዝብለኒ ማለት እዩ። ምኽንያቱ ንሓደ ውልቀ ሰብ ካብቲ ዝዛረቦ ተበጊስና እንዲና ንእምቶን ንግምቶን፣ ንስኻ ወይ ንስኺ ተሙ ወዲ ኢኻ ኢለ እየ ዝግምት ማለት እዩ። ኣብ መዓልታዊ ዝፅሕፎም ፌስቡካት ተኸታቲልካዮ ኢኻ። ኣነ እውን ከዓ ነቶም ናይ ፕሮፌት ኡበር ዝሃቦም ግብረ መልስታት ብዝተወሰነ መጠኑ ማለት እዩ ኣብኡ እኳ ኣይተመቸወንን፣ ኣብ መወዳእታ ከባቢ ኣይተመቸወንን። ንምንታይ ብኣካል ክትራኸቡ ፊት ንፊት ምስ ፕሮፌት ኡበር ኢሉ ሕቶ ከቕርበሉ ከሎ ኣነ ካብ ዝቐርብ ህፃውንቲ ቆልዑ ኣለዉ ንፕሮፌት ኡበር ከምህርዎ ዝኽእሉ ኢሉ ተዛሪቡ። እዚ ማለት ኣብ ባህሊ ቤተ ክርስቲያንና ትዕቢት ወሳኒ ዘረባ የብሉን ወይ ከዓ ወሳንነት የብሉን። ትዕቢት ማለት ንውድቀት ዝቕድም ነገር እዩ። ኣነ እውን ብኸምኡ እየ ተረዲኤዮ ማለት እዩ። ኣብ መወዳእታ ፋሕ ኣቢልዎ ቅድሚኡ ክምልሶም ዝወዓለ ገለገሊኦም ምምላጥ ዝመስሉ ዘለዎም፣ ንኣብነት ደጋፋይ ዲኻ ተቃዋሚ ኢሉ ክሕተት ከሎ ኣነ ናይ ክርስቶስ እየ፣ ደጋፋይን ተቃዋማይን ብዘይገድስ ገለገለ ኢሉ ዝሓልፎም ሰባት ከምዚ ናይ ክርስቶስ እንድሕር ደኣ ኮይንካ ብናይ ክርስቶስ ጥራሕ ኢኻ ትዛረብ ማለት እዩ። ሓደ ከዓ ካልኦት ሰባት ዝዛረብዎ ዘረባታት ማለት ግድን መልሲ ሂብካሎም ንስኻ ትፀድቕ ማለት ኣይኮነን። ተግባርካ እዩ ናብ ፅድቂ ዘምርሐካ ማለት እዩ። ስለዚ መልሲ እንድሕር ደኣ ንዓኻ ፓርቲኩላርሊ ኣልዒሉ ጌጋ እዩ ነይሩ ኢሉ ተተዛሪቡ ወይ ናትካ ትምህርቲ እምበር፣ ንሱ ንባዕሉ ዘምህሮ ሓደ ሰብ ሓሶት እዩ ኢልካ እንድሕር ደኣ ተዛሪብካ ከምኡ ከዓ ካልኦት ሰባት ክዛረቡካ ከም ዝኽእሉ እውን ክሓስቡ ክኽእሉ ኣለዎም ኣቦይ ቀሺ ዝብል እዩ ዘረባ ዘለኒ። እታ ዝበልካያ ግን ኣነ እውን ሞር ፈርዘር ማለት እዩ ከይደ መፅናዕቲ ክገብረሉ እየ፣ ብዘየገድስ ካልእ ፕሮግራማት እውን ክሰርሓሎም ስለ ዝኾንኩ ማለት እየ ኣብ ቀፃሊ ከቕርቦም እየ ማለት እየ። ናብ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ክንሰግር ኢና ግን ሓራይ ስለዚ ከምዚ ከዓ ሓደ ሓደ ግዜ እንታይ ትገብሩ ማለት እዩ መብዛሕትኹም ሰባት ከምዚታት ደርፍታት ዓጋመ ዓደይ ኤሪትሪ ዓደይ ገለ ዝብል ደርፊ ተምፂኤ ንዓኻ ታይ ኮይኑካ ገለ ገለ ትብሉ ኣለኹም። ኣነ እኮ ምስቲ ሓጎሱ ዝገለፀ ሰብ ሓጎሰይ ይገልፅ፣ ካልኣይ ከዓ እቲ ናተይ ናይ ባዕለይ ሓጎስ ከዓ እገልፅ ማለት እዩ። ስለዚ ሓደ ወዲ ዓጋመ ኣነ ብጠቕላልኡ ማለት እዩ ክረአ ተለኹሲ ትግራዋይ እየ ማለት እየ ብካልእ ኣበሃህላ ግን ከዓ ሓደ ኤርትራዊ ሓጎሱ እንድሕር ደኣ ይገልጸሉ እሞ፣ እቲ ሓጎሱ ይሕጉሰኒ ኢለ እንተሓሲበ፣ እቲ ሓጎሱ ሒዘዮ እየ መጺኤ ማለት እዩ። ምስኡ ከኣ ሓጎሰይ ይገልጽ። ንምንታይ? ኣነ ንሱ ሕጉስ ብምዃኑ፣ ከምቲ ናተይ ሓጎስ መሲሉ ስለ ዝስምዐኒ፣ ናቱ ሓጎስ ብምሕጓሱ፣ ኣነ ንዓይ ዝጎድለኒ ስለ ዘየብሉ እየ ከምዚ ዓይነት ነገር ሒዘ ዝመጽእ ማለት እዩ። እስከ ኣብዚኣ ተሓቲቱ ኣሎ ማለት እዩ። መስቀልስ ንመበል ክንደይ ዓመታት እዩ ዝኽበር ዘሎ ተባሂሉ፣ እዚ ዝመለሰ ትውልዲ፣ ምስዚ ከኣ 100 ሚልዮን ኢና ክንቁጸር ኢና። ቀጽል። መስቀል መበል ክንደይ ግዜ ይኽበር ኣሎ? መስቀል መበል ሚእትታት ምናምን እዩ ዝኸውን። ዋእ! ኣኸ፣ ሞክር። 130 ገለ ዓመት ከምታት እዩ ዝኸውን። መስቀልሲ ንመበል ክንደይ ግዜ ይኽበር ኣሎ? መስቀል እስኪ ንግስቲ እሌኒ። ኣካ 2100። ዓፍካ ክዓብሳ። እሺ፣ ሞክር። እዚኣ ኣይፈልጣን። በዓል መስቀል ከኽብር፣ በዓል መስቀል ከኽብርሲ እንዛሕዛሕ ንዝብል ዘሎ ሰብ ማለት እዩ። በዓል መስቀልሲ መበል ክንደይ ከም ዝኽበር ኣይፈልጥን። Isn't it paradox ኢሉ ሰብኣየ። ኣይደንቕን ዶ ተይሎምኹም ይደንቕ እባ ኢኹም ትብሉ። ኣብዚኣ መምህር ሙሉ ወርቂ ኸኣ ማለት እዩ። እንታይ እዮም ክብሉና ደልዮም ማለት እዩ? እስኪ ንስማዓዮም። ዳሜራ እውን ኣሎ። በዓል ድዩ? ዳሜራ ኣቕሽሽቲ ተኣኪቦምስ ብርሃን ኮይኑ ግዛዕ ተባሂሉ ሽግ ኣብኡ ምስ ተኣከበ ዝስራሕ ዳሜራ ኣሎ። ድሓር እታ ዳሜራስ ንምብራቕ ተወዲቓስ ሰናይ ዘመን ኮይኑ ግዛዕ እዩ ዝበሃል። ንሰሜን ተወዲቓኸ ምስ ሻዕብያ ክንዕረቕ ኢና ድዩ? ከምኡ ድዮም ክብሉና? ንደቡብ ተወዲቓኸ ምስ ኣብይ ኣሕመድ ዶ ክንዕረቕ ግዛዕ ዝብል ሰብ እውን ኣይስኣንን። ንስኻኸ ናበይ ተትወድቕ ምመረጽካ ተትብሉንስ፣ ኣነ ደኣ እሞ ንምዕራብ ተትወድቕስ ብናተይ ምርጫ ደስ ምበለኒ። ኣታ እዚ ኢሚቴሽን ዝበሃል ከምዚ እዩ ማለት እዩ። ማለት ርግጸኛ እየ ንስኻትኩምስ መብዛሕትኹም ብስፒከር ገይረ ተዘስምዐኩም ነይረ እዚ ድምፂ እዚ ኣይምኸኣልኩምን ነይርኩም ማለት እዩ። ስለዚ ኣነ ኣድናቖት ስለ ዘለኒ ነዚ ቆልዓ እዚ ማለት እዩ፣ ጭብጨባ ኣድናቖት እዩ ነዚ ቆልዓ ይግብኦ እዩ ኢለ እየ ሓሲበ ዘለኹ ማለት እዩ። ሓራይ ንቕጽል ኢና እስኪ። ድሮ ኣምሓራ ዋላ እቶም ኩሎም ሓይልታት ኣብቲ ኢድ ዝነበሮም እንታይ ይብሉ ርኢኻ? ቀደሙ እውን እኮ ጀኖሳይድ ጀኖሳይድ ትብሉ እምበር ኣይተፈጸመን። ርኢኻ ከም ዝብል ኣሎ ደብረጽዮን ዝበሃለ። እሱ ግን ንናቱ ስልጣን ክከላኸል፣ ንዓይ ንኸጥቅዑ ክብሉስ ስጋ 1 ሚልዮን ሰብ ሃሊቑ ይብሉ ኣለዉ። እንታይ እዩ 1 ሚልዮንን ፍርቂ ሚልዮን? ቀሊል ድዩ? ወላ 100 ሽሕ ቀሊል ድዩ? ወላ ሽሕ ሓደ ሰብ ሞይቱ ዶ ይኮንካ እንተሓዝ? ፖለቲከኛ ኣይኮነን ደብረጽዮን። ደብረጽዮን ከምዚ ቅንዕናን ፖለቲካን ብሓደ ዝኸይድ ኣይኮነን። ትኽክል እዩ። ቅንዕናን ፖለቲካን ብሓደ ዝኸይድ ኣይኮነን። እዚኣ ናይ ካሊድ ዓብዱ ዘረባ እስኪ ኣንደርላይን ግበሩላ፣ እቶም ክቡራትን ፍትዋትን ኣሕዋት። እዚኣ ትኽክለኛ ዘረባ ተዛሪቡ። በቃ ብጣዕሚ እዩ ዝገርመኒ እዚ ሰብኣይ እዚ። ሓደ ብጣዕሚ በሊሕ ሰብ እዩ ማለት እዩ። ዋላ ንዝህቦ ትንተና ቅንዕና ኣለዎ እቲ ሰብኣይ ማለት እዩ። ኣነ እኳ ይኣምነሉ እየ። ኣብቲ ቅንዕና ናይ ዶክተር ደብረጽዮንሲ ብጣዕሚ እየ ዝኣምን ኣነ ማለት ከምዚ ፒውር ዝኾነ ኣዘራርባ ኣለዎ። ግን ከዓ ቅንዕና ጸግዒ ክህልዎ ኣለዎ ማለት እዩ። ማለትሲ መወዳእታ ክህልዎ ኣለዎ። ኣብ ኩሉ ቅንዕና ድማ ይሰርሕን። ምኽንያቱ እቲ ዘመን ሎሚ ዘመነ ጎባጥ እውን እዩ በቲ ሓደ ወገኑ። ስለዚ እንድሕር ደኣ ተቐኒዕኻስ ይቖርጹኻ እዮም። ዋላ ቅኑዕ ኦም እንተዝኾኑ ንባዕሉ ምቑራጾ ይተርፎን ምሽ። እዚ ስሕተታት እዩ። ንቕጽል ኢና። ደቂ ዓጋመን ብደቂ ዓድዋ ኣይንግዛእን። ስለዚ ሰራዊት ትግራይ ዘለኻ ኩልኻ፣ እሺ። ብዘይ ወዲ ዓድዋ ኩልኻ ሰራዊት ትግራይ መናእሰይ ቃታኹም ኣዕሚርኩም ዕጥቂ ኣይንፈትሕን። ስለዚ ካብዚኣ ንለው ማንም ክትንክፈና ዝበለ ከዓ ሓዊ ኣሎ ኢድና ኢልኩም በቲንኩም በቲንኩም ሕደግዎም። ቅድሚ ናብ መፈንቀለ መንግስቲ ኣትዮም ሓይሊ ተፈጢሩ ንዓና ንዘልኣለም 50 ዓመት ከምቲ ዝገዝኡና እንደገና 50 ዓመት ካልኣይ ክገዝኡና ቅድሚ ናብኡ ምእታውና ኣቐዲምና ንጠንቀቕ። ጌታቸው በዚ ሕጂ ብስሩ ስልጣን የብሉን። ንዓና ክመርሕ፣ ንህዝቢ ትግራይ ክመርሕ፣ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ እታ ትግራይ ሓንቲ እኳ ትጸበና፣ ዓሌት እንዳመቓቐለ፣ ዓድታት እንዳመቓቐለ ክመርሐና የብሉን። እንካብኡ ሰራዊት ትግራይ ድማ ናይ ህዝቢ ትግራይ ሰራዊት እዩ። ናይ ኣዶ ትግራይ ሰራዊት እዩ። ህዝቢ ትግራይ ከዓ ክምራሕ ዘለዎ ደብረፅዮን ወላ ጌታቸው ንዓይ ሓደ እዮም። ግን ኣብዚ ብሕጊ ጌታቸው ረዳ እዩ ክምራሕ ዘለዎ። ንምንታይ? ብዓለምን ብኢትዮጵያ ሕግን ዝተመረፀ ሕጋዊ ሕጂ መሪሕነት እንታይ እያ ኮይና ዘላ ማለት እዩ? መሪሕነት ካብ መረፃ፣ መሪሕነት ካብ እምነት ህዝቢ፣ መሪሕነት ካብ ፍቓድ ህዝቢ ወፂኣስ ብውልቀ ሰባት ክትውነን እያ ጀሚራ። ዝኾነ ሰብ ምፅ ኢሉ እከለ ክመርሕ ኣለዎ ይብለካ። ይምራሕ፣ ፅቡቕ። ግን ክመርሕ እንተሎ ንሕና ከሊእናዮ ድና ንኸይመርሕ? ባዕሎም እኳ እዮም ከይመርሑ፣ ከይምርሑ ገለ ባዕሎም ዝከላኸሉ ዘለዉ እምበር ዝኸልኦም ሰብ ኣሎ ድዩ? የለን እኮ። ሕጂ እቲ ዋና ምስጢር፣ እቲ ዋና ሽግር ኮይኑና ዘሎ ማለት እዩ። ናይዞም ተመራሕትን መራሕትን፣ ናይቶም ተመራሕቲ ድልየታቶም ክበዝሕ መዓት። እተን ሰበይቲ ሕጂ ስርናየን ኣይጉደለን በቲ ሓደ ወገኑ ማለት እዩ። ልምዓት ጉጅለ ዝበሃላ ደቂ ኣንስትዮ ክሳብ ሕጂ ኣብ ዓድና ዘለዋ ነቲ መንእሰይ ዓንቂ እየን፣ ዓንቂ። ንኸይሰርሕ ነቲ መንእሰይ ንባዕሉ ንኸይምሃር ዋላ ንኸይእምት ሓንጎሉ ደፊነን ሒዘን ብናታተን ኣተሓሳስባ ከመይ ጌርካ እዩ ሓደ ፖሊሲ ተዋሂቡካሲ ናብ ካልኦት ተብጽሖ? ብኸመይ ከ እዩ ተሸንሽኑ ማለት እዩ? እቲ ሓሳብ ተብራህሪሁ ብግልጽነት ነቲ ክፍጽሞ ዝኽእል ኣካል ተውርዶ ዝበሃል ነገር ከምኡታት ነገር ኣይፈልጣን እየን። ዋላ እንተፈለጣ እውን ብጥቕመን፣ ብኣንጻር ጥቕመን ዝኸይድ ጉዳይ እንድሕር ደኣ ኮይኑ ነቲ ተግባራውነቱ ክፈጥና ኣይኽእላን እየን፣ ክፋጠና እውን ኣይረኣናየን ክሳብ ሕጂ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ እየን ዝገብራ ዘለዋ? እቲ ዘለወን ሓይሊ ዳርጋ ሙሉእ ብሙሉእ ተጠቒምካ ክሳብ መወዳእታ ማለት እዩ። ነቲ ሓደ ጸሎሎ ምኽዳን ማለት ሰይጣን እዩ ኢልካ ጸሊም ክዳን ትኸድኖ፣ ነቲ ሓደ ከኣ መልኣክ እዩ ኢልካ ልብሲ ወይ ከኣ ጽቡቕ ማዕረግ ዘለዎ ብርሃን ትኸድኖ ማለት እዩ። ኣነ ብወገነይ ከም ዝመስለኒ መንእሰይ፣ ናይ መንእሰይ ኣተሓሳስብኡ ንኸውጽእን ንኸጉልህን ግዜኡ ዝጠለቦ ስለ ዝኾነ እዩ። በቃ እቲ ግዜ ኣኺሉ ስለ ዝኾነ እዩ። በቃ ኦሬዲ እቲ መንእሰይሲ ኣተሓሳስባ ኣለዎ። እቲ ናቱ ኣተሓሳስባ ከኣ ክሰርሕ፣ ኣብ ተግባር ክኣቱ፣ ኣብቶም ፖሊሲታት ክቕረጹ ከለዉ ናይ ባዕሉ ድምጺ ክሰምዕ ወይ ከኣ ከስምዕ ዓቕሚ ስለ ዝረኸበን፣ ከምኡ ከኣ ንኽገብር ስለ ዝተቓለሰን ግዜኡ ስለ ዝኾነ እዩ። እተን ኣዴታት እዚኣተን ክብሪ ተዋሂብወን ብኣግባቡ እታ ክብረን ሒዘን፣ ንሕና እውን ምስ ኣዴና እንተይተባእስና እንድሕር ደኣ ሰሚዐን ጽቡቕ ገይረን ንሳተን እውን ናብ ተግባራውነት ወይ ከኣ ናብቶም ደቀን ምሕጋዝ ዝኣትዋ ተኾይነን ጽቡቕ። ዘይኣትዋ ተኾይነን ግን ጽቡቕ ኣይገጥመንን ንባዕላተን እውን። ከምቲ ናይ ብቐዳማይ ዝነበረ ዝተፈላለዩ ጸርፍታት፣ ነቲ ሓደ መንእሰይ እንተ ኣረምካ፣ እቲ ሓደ መንእሰይ በቲ ይኸይድ ሸተኽ መተኽ ዝኾነ፣ በለካ ለኽዓካ ዝኾነ ወግዕታት እዮም ዝመጹ ማለት እዩ። ኣነ ብወገነይ ዝብል ዘለኹ፣ ኣተዓራቂ ሓሳብ ምምጻእ ጥራሕ እኹል ኣይኮነን። ሓሳባት ክስምዑ ክኽእሉ ኣለዎም። ዋላ ዕረ ዝጥዕሙ ሓሳባት ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ማለት እዩ። ካብቲ ይምጻእ፣ ካብቲ ይምጻእ ንሰምዖም እሞ፣ ቀጻልነቶም ነቲ ዝመጽእ ዘሎ ወለዶ ውሑስ ዝገብሩ እንድሕር ደኣ ኮይኖም፣ ካብኡ ተበጊስካ ኢኻ ነቲ ተግባራውነቶም ትጓየ፣ ዘይትግበሩ እንድሕር ደኣ ኮይኖም ከኣ ብቶሎ ማለት እዩ መግለጺ ወይ ከኣ ንጹር ቅዋም ተዋሂብዎምሲ ኣብ ሕጊ ክሰፍሩ ኣይኽእሉን፣ ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባታት ተቐባልነት ዘይብሉ ምዃኑ ኣረዲእካ እዩ ክቕጸል ዘለዎ እምበር፣ እከለ እዩ ክመርሓና ዘለዎ እንዳበለት ንሳ በብዝመረጸቶ፣ ኣነ ከይመርጽ እንድየ 18 ዓመት መሊአ ኣለኹ በቃ ተወዲኡ ሓሊፉ ክመርጽ እየ፣ ንሳ ኣደይ እውን ክትመርጽ እያ፣ ኣቦይ እውን ክመርጽ እዩ፣ ብድሕሪኡ ከኣ ህዝቢ ዝመረጾ ኣብ ቅድሚት ጠጠው ክብል ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ። ክቡራትን ክቡራንን ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳት፣ ዕዱማት ኣጋይሽ፣ መንእሰይ ትግራይ በሽሓት ህይወቱን ኣካሉን ገቢሩ ሕዚ ዘለናሉ ኣንጻራዊ ሰላም ክፍጠር ዝከኣሎ ኩሉ ገይሩ ታሪኽ ንዝንተ ዓለም እናዘንተወ ዝነብር ቅያ ሰሪሑ እዩ። ታሪኽ ዝሰርሐ መንእሰይ ተወሳኺ ታሪኽን ቅያን ዝሰርሐሉ ፖለቲካዊ ሃዋሁ ኣብ ክንዲ ዝፍጠር፣ ካብ ታሪኹን ካብ መረበቱን ዝሃድመሉን ዝስደተሉን ኩነታት ከጣዕሰና፣ ዕሾኽ ኮይኑ ክወግአና እናተገበአ፣ ተቓላሳይ መንእሰይ ኣግሊልና ኣብ ሕቱኽቱኽ ነሕልፎ ግዜ ደው ክብል ኩሉ ክሰርሕ ይግባእ። ማዕዳኹምስ ተግሳጽኹምስ ኣብዚ ዙርያ እዚ ክኾን ከም ዘለዎ ደጊመ ደጋጊመ ክገልጽ እደሊ። ትግራይ ብመናእሰይ ክትድሕን፣ ፖለቲካና መናእሰይ ከም ቀንዲ ተዋሳእቲ ክወስድ፣ ኩሉ ትግራዋይ ብናይ ሓድነት መንፈስ ኣብ ዙርያ ብህራዊ ረብሓ ዙርያ ክዓስል ኩልና ንረባረብ። ስለዚ እታ መልእኽቲ እዚኣ በታ ሰሚዕናያ ዘለና እንድሕር ደኣ ኮይና፣ ተሳትፎ ናይቲ መንእሰይ ክሕይለሉ ብዝኽእል መልክዑ፣ ናብቲ መንእሰይ እዩ ሓይሉ ከይዱ ዘሎ ማለት እዩ ንሱ፣ ክሕይለሉ ብዝኽእል መልክዑ ክንሰርሕ ይግባእ። ምሁራት ሃይማኖት ከኣ ምኽርኹምን ማዕዳኹምን ተግሳጽኩምን ቁጥዐኹም ማለት እዩ ክትእርሙና ዝግባእ እንድሕር ኮይኑ፣ ኣብ ዙርያ እዚ እንተዝኸውን፣ ብሄራዊ ረብሓ ትብል ጽብቕቲ ቃል ኣልዒሉ ኣሎ ማለት እዩ። ናብኣ ከኣ በዚኣ መሰጋገሪት ከኣ ቅጽል ኣቢልና እታ ቪድዮ፣ እታ ሓሳብ ንሳ ምስዚኣ ትመሳሰል እያ። ንቐጽል ንስማዕ። ሓንቲ ኣዶ ሚስጥር ከይተውፅእ ተባሂላ ኣብ ጉድጓድ ተኣሲራ፣ ጠኒሳ ተኣሲራ፣ ክትወልድ ኢላ ናብ ሆስፒታል እናተወሰደት ሰኣን ክንክን ኣብ ኣፍ ደገ ሆስፒታል ከምዚ ገይራ ተታሒዛ፣ ሚስጥር ከይተውፅእ ተባሂላ ኣብ ኣፍ ደገ ሆስፒታል፣ ናብቲ ሆስፒታል ከይከደት ኣብ ባጃጅ እናሃለወት ወሊዳ። ኣንታ ስኢልኩም ድዩ ትመጻ ንስኹም ብቕዲ ድዩ ትሽኽሽኹ ኣንታ ኣብዞም ጎረቤታችን ሰብ እንዳሞተ ኣንታ ስኢልኩም ዲኹም ኣንታ ሓበሬታ ከይተውፅኡልኩም ሲ ስኢልኩም ለሚን ለሚነይ ሕጂ እኮ እየ ዘኪረ፣ ትዝ እኮ ኢልኒ። ትዝ ኢልኒ ሲ ዋ። ሓበሬታ ከተውፅእ ናብ ሆስፒታል ኣቢሎማ ሲ ኢዳ ሕዝ ኣቢላ እታ ቆልዓ ፈንዳ ገዲፋቶ። ዋ ሸኽሻኻይ መን እዩ? መን እዩ ረኺብዋ? ንስኻ ልቑማፅ። ኣየ ማዕበል፣ ማዕበል ጎረቤታችን፣ ጎረቤታችን እንዳበልካ ዶ፣ ቃጠቃልካ ዶ በዚኣ ወዲእካያ ማለት እዩ። ኣነ እኳ ሓወይ እንድየ ዝብለካ፣ ጎረቤተይ ካብ ዝብለካ፣ ግን ጸገም ዘይብሉ እንታይ ድዩ እቲ ሽግርካ መሲልካ መን እዩ ሸኽሻኻያ። እዚ ንዓኻ ማለት እዚ ተዛሪበ ኢልካስ ኣብቲ ሚድያ ነዚ ፈኒኻዮ። እንታ ማዕበል፣ እንታይ ኢኻ ትኸውን ዘለኻ እስኪ ብስሩ ሎምስ? ኣነስ እንድዒ ሰብስ ገለገሊኡስ እንዳሓደረ ከምዚ ማይ ንግሆ ከምዚ እንታይ እዩ ዝበሃልሲ ካብ ዓቐበት ካብ ላዕሊ ዶ ንታሕቲ ወሪድካ ርእስኻ ስብርብር ክሳብ ዝብል ትሰርሕ ኢኻ ወደይ። እንታይ እቲ ኢካ ከምዚ መን እዩ ኣጥኒስዋ፣ መን እዩ ወሊድዋ? በቃ ወሊዳ፣ በቃ ወሊዳ፣ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲስ ወሊዳ ይብላ ኣሎ። ሕጂ ክትወልድ ከላ ግን ምስጢር ነይርዋ ኢልካ። እቲ ምስጢር ከይተውጽእ ከየእትዋ ናብቲ ሆስፒታል ኣብ ኣፍ ደገ ወሊዳ ኢሎም። እቲ ምስጢር እንታይ እዩ? መን የውሊድዋ ድዩ? ክተውጽእ ነይራ ገለ ዲኻ ፈሪሕካዮ ዲኻ? እዚ ትዛረብ እንዶ ክትወልድ እንድያ ደኣ ካብ ሰብ ደኣ እንታይ ደኣ ክንገብር ነይርና? ቀጽል በል፣ ቀጽል እስኪ፣ ቀጽል። ኣለካ ድዩ ሓሳብ ኮይኑ? እንተ ከርያሲ መን እዩ ረኺብዋ ዝኹሉ? ዋይ ሓፍተይ። ኣነ ዝጠመትኩ ዝኹሉ እንታይ ይውሰዳ? እዛ ነስጣ ተሰማዕቲ እዛ ማማ ከርያ። እቲ ዋይ ሓቂ ሓሽ። ወደ ደስ ሲላስ ዳሕዳሕ። ግን ስብስብኩም ተጥርሱ ወይ ጎረቤታችን ገበርቲ ተኣምር። ሰብ በዚ እንዳተኳስሐሲ ለሚን ለሚነይ ኣንታ። ለሚን ለሚነይ። ናይ ባዕልኩም ድፋዕ ትኹዕቱ። ጎራፍሬ ጸባን። ብታሪኽና ተጋሩ ተባሂልና ኣይንፈልጥን ኢና። ስለዚ ተጋሩ ክንበሃል ኣይንኽእልን ኢና ንሕና። ንምሳሌ ኣነ ክነግረኩም፣ ኣብ ኣከለጉዛይ እየ፣ ግን ደቂ መሓመድ ጻዕዳ ኢና ንበሃል። ትግረ ኢና። በቃ ትግረ እየ ክብል ይኽእል እየ ኣነ፣ ተረዲእካ? ትግረ እየ ክብል ይኽእል እየ። ሕጂ ተጋሩ ተባሂልና ኣይንፈልጥን ኢና። እቲ ዋና ምስጢር እንታይ ድዩ መሲልኪ? እቲ ማማ ኤልሳ ትማሊ ኣብ ናይ ወዲ ኪሮስ ገዛ ሓያል በቃ ሱቕ ኢልካ ላዕልን ታሕትን ዘብል ጉዳይ እዩ ነይሩ ማለት እዩ። ብዙሓት ሰባት ከዓ ሓሳቦም ይገልጹ፣ ወግዖም ይገልጹ፣ ከምዚ ርእይቶኦም ይህቡ ገለ እዮም ነይሮም። ሕጂ ማማ ኤልሳ እንታይ እያ ትብል ዘላ ኣብዚ? ወይ ከዓ ኤልሳ፣ ኣነ ጓል ማለት ተወላዲት ትግረ እየ እያ ትብል። ተጋሩ ተባሂልና ኣይንፈልጥን ኢና፣ እቲ ወግዒ ማለት እዩ። ሕጂ ሓንቲ ሕቶ ሓቲቱ ነይሩ ወዲ ኪሮስ ትማሊ። ሓደ ሰብ እንድሕር ደኣ ካብ ትግራይ ዝተወለደ ኮይኑ ወይ ከዓ ትውልዱ ካብ ትግራይ እንድሕር ኮይኑሲ፣ ካብ ግእዝ ዝተወለደ ኣግኣዝያን እንድሕር ደኣ ኢልኩሞስ፣ ካብ ትግራይ ዝተወለደ እንድሕር ደኣ ኮይኑስ እንታይ ዝብል ሹም ኣለዎ? ሹሙስ እንታይ ይበሃል? ትውልዲ እንተለዎስ ሹሙስ መንነቱ ካብኡ ተኾይኑስ ሹሙስ እንታይ ይበሃል እዩ? ሹም ዘይብሉ እንድሕር ኮይኑ ሕጂ ንስኻትኩም ሹም ወይ ኣውፅኡ፣ ደሓን ሹም ኣውፅእ እሞ ክርደኣኪ እንድዩ። ሕጂ ተጋሩ ዝበሃሉ የለውን እንድዮም ዝብሉ። ትግራይ ትበሃል የላን፣ ተጋሩ ዝበሃሉ የለውን ገለ ይብልዋ። እቶም ኣብ ትግራይ ዘለዉ ተጋሩ፣ ትግርኛ ዝዛረቡ ተጋሩ እዮም ዝበሃሉ። ካብኦም ዝተወለዱ ትውልዲ መንነት ዘለዎም ሰባትስ እንታይ ይበሃሉ ኢና ኢልና ንሕና? እንታይ ይበሃሉ? ተጋሩ እንታይ ደኣ ክበሃሉ ደኣ? እንታይ ሹም እኮ እዩ። ሕጂ ትግርኛ ኢልካ ሹም ኣውፂኻሎም ምሽ? ንሱ ናይ ቋንቋ ሹም እዩ። ንሱ ናይ ቋንቋ ሹም እዩ። ብሄረ ትግርኛ ኢልካ ኣውፂኻሎም። ጽቡቕ ይኹነልካ በቃ። ብሄረ ካሊእ እውን እንተትብል ንሕና ንቕበሎ ኢና እምበር ሽግር የብሉን። ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ሒዝካ ግን ሕንፍሽፍሽ ኣይተእትወላ ንዓዲ ወይ ኣይተእትውላ ንዓዲ። ማለት ኣተሓሳስባኹም ዶ ክሊር ይኹን። ሓደ ትግራዋይሲ ማለት መንነቱ ትግራዋይ ዝኾነ ሓደ ሰብሲ፣ ኣብ ትግራይ ተወላዲ ማለት ኣይኮንኩን፣ ኢትዮጵያዊ ማለት እየ። በዚ ኣብዚ ዘሎ ተረዲእካ? ኣብዚ ዘሎ ትግርኛ ተዛራቢ ትግራዋይ ኢትዮጵያዊ ኮይኑ እዩ ማለት፣ ኣብኡ ዘሎ ከዓ ኤርትራዊ ኮይኑ ኣሎ ማለት ተወዲኡ። ግን ሓደ ሰብሲ ብዜግነቱ እንድሕር ደኣ ጸዊዕካዮስ ዓዱ ኣብቲ ዜግነቱ ዝተዋህበሉ ቦታ ጥራሕ እዩ፣ ከምዚ እዩ፣ ፊክስድ እዩ። ብዓዲ ዜግነት ዝተዋህቦሲ ብሄራዊ ዜግነት ወይ ከዓ መግለፂ ጠቕላላሲ ዓዲ ይውክል እዩ ወይ ከዓ ትውልዲ ናይ ሓደ ሰብ ወይ ከዓ መንነቱ እዩ እንድሕር ኢልካ ትኣምን ኮይንካ ምንም ገብረካ ኣይክእልን እየ። ንሱ ብሕጊ ዝተዋህበካ ሕጋዊ ዜግነት እውን ሕጋውነት ዘለዎ ማለት ሕጋዊ ውክልና ዘለዎ እዩ። ብሕጋዊ ውክልና ድማ ኣነ ናይ ዝኾነ ይኹን ዓዲ ዜግነት ክወሃበኒ ይኽእል እዩ። ንኣብነት ኣነ ብዝገብሮ ዝተዋፅኦ ነቲ ዓዲ፣ ነታ ዝኾነት ዓዲ ማለት እዩ፣ ጽቡቕ ነገር ሰሪሐ ሹም ተጸዋዕነት እንድሕር ደኣ ኣልዩኒ ናይ ክብርስ ክኸውን ይኽእል፣ ከምኡ እውን ዜግነት ናይ ነባራይነት ፍቓድ እውን ክወሃበኒ ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ግን ኣብ ኤርትራዊ ኮይኑ፣ ኤርትራዊ ብዜግነቱ ኮይኑሲ ኣብኡ መንነቱ ሓደ ናይ ትግርኛ፣ ብትግርኛ ዝዛረብ ትግራዋይ መንነት ዘለዎ ሰብ የለን ኢልካ እንድሕር ደኣ ትኣምን ኮይንካ፣ የቐንየልና ካብ ምባል ንሕና ምንም ክንገብር ኣይንኽእል። እንዳፈለጥካ ኢኻ ደቂስካ እምበርሲ ትፈልጥ ኢኻ ንስኻ ንባዕልኻ እየ ዝብለካ ዘለኹ። ድሮ ዶ ዓጋመ ኢልኩምኒ? ኣንታ እዞም ጠቐምቲ ሓቆም እምበር። ድሮ ናይ ዓጋመ ኢሎምና። እዋይ። እዋይ፣ ዝዓርኪ። ጽናሕ ሓንሳብ። ሶኒ ናይ ኣኮለ ጉዛይ፣ ሶሉስ ኣኮለ ጉዛይ፣ ረቡዕ ኣኮለ ጉዛይ፣ ሓሙስ ኣኮለ ጉዛይ፣ ዓርቢ ኣኮለ ጉዛይ፣ ቀዳም ኣኮለ ጉዛይ፣ በቃ ሰንበት ሰንበት ጥራይ ትኸውን ናይ ቤተክርስትያን። በቃ ኩሉ። በይነይ ድዕወት መሲልኒ፣ ምስ ህዝበይ ኮይነ ድዕወት መሲልኒ ጎየ እሞ፣ እቶም ደሓን ዶ ይነግረኩም? እቶም ሓማሴን ትብሉ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣሎ ባዕሉ ንዘለኣለም ጥዕና ክልኣኩም። ኣሜን በል ኩላትካ። እቶም ሓማሴን ትብሉ፣ ንዘለኣለም ፈጣሪ ኩሉ ዓለም ጥዕና ክልኣኩም። ኣሜን በሉ ኣሕዋት። ኣይንብልን። እቶም ሰራየ ትብሉ፣ ሱርኩም ይቦንቆስ። ስርኩም ይበንቁስ ኣሜን በሉ ኣሕዋት። እቶም ኣኮለ ጉዛይ ትብሉ ከዓኒ ዋእ ዕድመን ጥዕናን ይሃብኩም። ዋዎ እንታይ ደኣ? ኤ ከመይ እያ? እሺ፣ ናትካ መርገም እንኳዕ ይበጽሕ እምበር፣ ዝበጽሕ ተዝኾንስ በቃ ኮይኑካ፣ ናይ ቆልዓ መርገም ኢኻ ተራጊምካ። ምንም ኣፍልጦ ከም ዘይብልካ እዩ ሓቢርካኒ በቲ ሓደ ወገኑ። እስከ ዓለም ቡሻዕ ቀጽሊ ንስኺ። ካልእ ሰብ ትርፊ እዩ፣ ጀምዓ ኢኹም መሓዙት ገለመለ ገለ እዩ እምበረይ፣ ንስኻትኩም ከድኩም መጻኹም፣ who cares? ንዓይ ዝጎድለኒ የለን። ጀስት ስቕ ኢልካ ከም ሰብ መጠን ትፋቐር ትፋቶ ገለመለ ገለ እምበር። ጓል ማለት ብመሰረቱ ሓሳድ እንድያ ተረዲእኻኒ፣ ምሽ ንስኻ ቡን ጌርካ ከተስያሲ ይብለካ ኣለኹ። መሓዛኣ ካብ ናታ ትበልጽ ቡን እንድሕር ተጌራ፣ ነዚኣ እንተዘይሓለፍክዋ ኢላ ከም በቃ ትሕንን እያ ትሓድር፣ ኣይድቅሳን እየን። ኣብ ገነት ዝካየድ ፖለቲካ የለን፣ መሬት እዩ። ሃጥእ ኣሎ፣ ጻድቕ ኣሎ። ኩሉ በብግብሩ፣ በብግብርና ንፈታተን፣ ገነት ክንኣቱ ጽባሕ እንተደሊና። ኣብዚ ዘለናዮ ናይ ዓለም ኩነታት ግን ናይ ዓለም ቃልሲ ኢና ነካይድ። ክንጸድቕ ኣይንደልን ኢና ብሓሶት፣ ንህዝቢ እውን ከነደናግር ኣይንደልን ኢና። ክሰርሕ ዝደልዮ ክንጸድቕ ኣይንደልን ኢና ብሓጺሩ። ትደልዮ እሞ ወይ ዝንግዓክን ኢሎም ክንጸድቕ ኣይንደልን ኢና ከኣ ኢሉ። ትኽክል ኢኻ እኮ ተበሃላኻሲ ክንጸድቕ ኣይንደልን ኢና ማለትሲ ብዓይኒ ካልኦት ሰባትሲ እዚኦምስ ዋይ ዋይ ሓቀኛታት እዮም ጻድቐኛታት እዮም ተባሂልና ክንረአ ኣይንደልን ኢና እንድዩ። ግን እቲ ሓቂ ግን፣ ፋይናሊ እንታይ ድዩ ኢንድ ኮይኑ እቲ መወዳእትኡ እንታይ ድዩ ተወዲኡ መሲልካ በቃ ተይጸደቕኩም ተወዲኡ ማለት፣ ቀልዲ ጌርኩም ዘእተኹሞ ማለት ነቲ ዓለማዊ ጥራሕ ዘውጋዕኹሞስ እቲ ተግባራትኩም ኩላኹም መራሕትስ ናብኡ ኣእትዩኩም ማለት እዩ። ዋእ የፋንይኹም ፈጣሪ ብግዜ። እስኪ ኣብዚኣ እስኪ ንስምዓዮም እቶም ሰብኣይ እዚኦም ጽብቕቲ ምኽርን ማዕዳን ኣላቶም ካብዚኣ ተበጊስና ክነውግዕ ኢና ማለት እዩ። ሓደ መንገዲ እኮ ኢና ክንኾን ዝግበአና። ከምቲ ዝበሃል ዘሎ ስክፋት ኣሎ፣ ግዛዕ ኣሎ። ታይ እዩ ኣምፂእዎ እቲ ስክፋት? ታይ ስለልኾነ እዩ እቲ ስክፋት ለምፅእ ኣሎ? መሰከፊ ኣካል ስለለሎ እኮ እዩ። ትክክል። ዘይምቹ ነገር ትርኢ እዩ። ስለዚ ኽድ ስበኽ ዘይኾነ ዝተባሃለስ መጀመርያ ትፈትወኒ ዲኻ ልብል እዩ ዝተረጋገፀ። ስለዚ ታሒዝና ኢና ንሰብኽ እዚ ንብል ኣለና ስብከት። መጀመርያ ስብከት እኮ ፍቕሪ እዩ። ብዙ መንገዲ እዚ እኮ ይረኣናዮ እቲ መጽሓፍ ቅዱስ መስለኒ። ብኻሊእ መንገዲ ኢና ንሪኦ ዘለና። ቅድሚ ምእፋርካ ላብቲ ህዝብስ መን ኮይንካ ኢኻ ትኸድ? መን ስለ ዝኾንካ ኢኻ ትሰብኽ? ብስሩ እውቀት ጥራሕ እኮ ይተጠየቐ መጽሓፍ ቅዱስ። ፍቕሪ እቲ ዘረባኹምስ ናትኩምስ በቃ መዓር እንድዩ ወለላ። ኣነ ግን ብጣዕሚ ዝገርመኒ ዘሎስ እቶም ሰብኣይ ኣብቲ ጎኖም ዘለውስ ተረኣእዮም ከፍርሕ በቃ ስው ኢልካ በቃ፣ እንታይ እዩ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ እዚ ድዩ እንታይ እዩ እንዳበሉ ገለ ማለት ዝርእዎም ዘለዉ እዮም ዝመስሉ። ኣይፈራሕኹምን ኩላኹም ሰባት? ኣነ በቃ ናይቶም ሰብኣይ ኣረኣእያ ብጣዕሚ እዩ ማለት እዩ ኪለር ዝኾነ ኣረኣእያ። እስኪ ንቐጽል ንረኣዮ። ልዕሊ ኩሉ ምዃኑ እዩ ተገሊጹ። ብፍላይ እቲ ጳውሎስ ቅዱስ ጳውሎስ እውን ኣብቲ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ዝገለጾ ርኢኹሞ ኢኹም። እዚ ተገበርኩ ክሳደይ ተሃብኹ እዛ ትገበርኩሲ ብለይ ፍቕሪ ግን እንታይ እዩ ኢሉ በለ? ከንቱ እሞ ከንቱ ድኻም እንታይ እዩ? ካብ ከንቱ ድኻም የድሕነና እግዚኣብሔር። ካብ ከንቱ ድኻም የድሕነና እወ። ካብ ትዝርብ ውዒልካ ትዝርብ ሓዲርካ ብኻሊእ ዝርድኡ፣ ካብ ጥዕና ገዲፎም ጠጥዑይ መንገዲ ገዲፎም ብሕማቕ ዝሰምዑ፣ ካብ ህውከት እንዳዘርኡ ዝውዕሉ፣ ከክንዲ ገለ ዝኾኑ ሚድያ ዘለዎም ንህዝቢ ክፃረፉሉ ካብ ዝውዕሉ፣ ካብኡም ሰባት እወ ምሓረና ይምሓረና እዩ ዝበሃል። ንዕኦም ከዓ ልቢ ይሃቦም እዩ ዝበሃል ብሓፂሩ፣ ኣይንራገምን። እቶም ሰብኣይ ዝተዛረብዎ ግን ሰሚዕኹሞ ዶ? ፍቕሪ ዘይብልካ ተኾይኑሲ ከንቱ እዩ። ፍቕሪ ናይ ኩሉ ሓጢኣት መደምሰሲ እዩ እሞ ንፋቐር እንዶ መጀመርታ። ፍቕሪ ዘየለ ተኾይኑስ፣ ቅድሚ ኪድ ስበኽ ኢሉ ንጳውሎስ ዝበሃል ሃዋርያ ምእዛዙስ ትፈትወኒ ዲኻ እዩ ነይሩ እቲ ዘረባ። ትፈትወኒ እንተ ደኣ ኮይንካ እዩ እሞ መጀመርታ ምፍታው ዘይብሉ ተለፋዕካ እንተወረድካ እንተደየብካሲ እንታይ ዋጋ እዩ ክርከቦ ኮይኑ? ፍትወት ዘይብሉ ስራሕ ዋጋ የብሉን። መጀመርታ ምፍታው ዝበሃል ልባዊ ዝኾነ ፍቕሪ እዩ ማለት እዩ። ፍቕሪ ዓርኪ፣ ፍቕሪ መሓዛ፣ ፍቕሪ ዓዲ፣ ፍቕሪ ህዝቢ፣ ፍቕሪ ኩሉ፣ ፍቕሪ ኣዴኻ፣ ካብዚ እዩ ፍቕሪ ኣምላኽ ማለት እዩ መወዳእትኡ። ከምዚ ዘይብሉ ተኾይኑ እቲ ሕብረተሰብና ከንቱ እዩ ዝኸድ ዘሎ እሞ ፍቕሪ ንኽህልዎ ከዓ ነንባዕሉ ንኽፋቐር ዋእ እቲ ግዜ ርሑቕ ኣይከውንን እዩ። ኩላህና ከዓ በብእጃምና ክንሰርሓሉ እዩ ዝግባእ ዝብል ኣመለኻኽታ ኣለኒ። ስለ ዝሰማዕኹምኒ ብጣዕሚ ብጣዕሚ እየ ዘመስግን ማለት እዩ። ቻው ደሓን ቀንዩታ ክብለኩም ይደሊ። ልዋም ቅነ፣ ጸጽቡቕ የስምዐና። ጉድ ናይት፣ ደሓን ሕደሩ ኣሕዋተይ ማለት እዩ።